ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስየትና፣ ምን እሊ እንዴ አትሌኮ፣ እግለ ሳዐት እላ ለዳለ አክባር እቀርብ እልኩም። ተፋሲል አክባር። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ሐሺሻይ ዲብ ደማነት ዓፍየት እም ወጅናሃ ተቅይር ሰኔ ክምሰል መጽአ ትሸረሐ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን ልተላሌ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ ነርስ ውላደት መንሱር አቡበከር እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እትለ ሰነት ጎና ምስል ሸዐብ ወእዳራቱ እብ መትሰዳዳይ አርበዕ ሐዳይስ አብያት እግል ሕድርኖት ዐመሲ ወሐራሳት ክም በነ ሐቆለ ሸርሐ፣ እተ ሐልፈው ስስ ወሬሕ 182 ዐመሲ ዲበ መርከዝ እብ ሰዳይት ሰብ መቅደረት ክም ወልደያ ወእብሊ ዲብ ቤት ለትወልድ እም ክም ኢህሌት ወድሐ። ስካን ህዬ እብ ፈድላ ገብእ እግሎም ተዕቢኣት ወለትትሀየቦም ደርስ ፈዛዐት ዛይደት ሰበት አምጸው፣ ዛህረት ሕማማት እብ ዓመት ወለለዐዴ አምራድ ህዬ እብ ፍንቱይ ዲብ ለትደህረት ደረጀቱ ክም ከራማ ሸርሐ። አትባጽሖት ፍድኢት አጀኒት እበ ከስስ ህዬ ኔርስ መንሱር፣ ዝያድ 85 ምእታይት ባጽሕ ክም ህላ፣ እበ ገብእ ወራታት ነዳፈት ቀነብያት ህዬ አስክ እለ ዛህረት መላርየት ክም ኢህሌት ወድሐ። ከህረበት ምን ጣቀት ጸሓይ ለቡ መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ፣ እግል ዳሕያት ሐሺሻይ፣ ባዶብ ወሸላብ ክድመት ሰበት ለህይብ፣ ምስል ብዝሔ መትነፈዐት እግል ልርሐብ ወኩሉ አሳናይ ምስል ዘሪበቱ እግል ልግበእ ዲቡ ለመትነፈዐት ተሐሰበው። ስካን በዳ ምዴርየት ገልዐሎ ወዱ ለህለው ወራታት አዕማር ሐርስ ፍሬ እግል ልትረከብ ምኑ፣ ዲብ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ለትወቀለት ደረጀት ሸቁ ክምሰል ህለው ሸርሐ። ለሐረስቶት ዲብ ለሀበው ሐብሬ፣ ምን አድብር ለልትከሬ ወሓይዝ ዲብ መስለሐት ሐርስ እግል ለአውዑሉ ጸገም ትሩድ ወዱ ክምሰል ህለው፣ ምናተ ከረም ደቀበት ምን ገብእ፣ ዐግምት ግርሆም ልሳበር ወሰበብ መትገላይ ትርበት ገብእ ሰበት ሀላ፣ ሰዳይት ማሽኔሪ እግል ትግበእ እግሎም ጠልበው። ሙዲር ምዴርየት ገልዐሎ አሰይድ መሐሙድ እብራሂም እግል ኤሪና ዲብ ለሀበያ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት እብ ሰበብ መሰባር ዐግም ለፈይሐ አራዲ ቀሪም ክምሰል ልትሐዜ ክም ኢሰታ ዲብ ለሐብር፣ ሐረስቶት እበ ትትቀደሮም እብ ነሐሮም በወዱ ሸጋብ ናይ ዲማ ሐል ክምሰል ኢገብእ ሰበት እሊ ናይ ማሽኔሪ ሰዳይት ክምሰል ለትሐዘ ሐበራ። ዲበ እዳረት ደዋይሕ በዳ ምዴርየት ገልዐሎ፣ እብ ዝላም አውል ወአውለት ለልትሐረስ ቅያስ 6000 ሄክታር ለብእቱ ምድር ሐርስ ክምሰል ሀላ ወሳይቅ ውዛረት ሐርስ ለሐብር። እት ቀበት ዐድ ወኻርጅ ለነብሮ ምዋጥኒን ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ 19 እግል ረዘቆት ወአላት ውዛረት ዓፍየት እግል አተረዶት ተበረዓት ማል ወደው። ተፋሲሉ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። ዲብ ርያድ ወድዋራተ ስዑድያ ለነብሮ ኤረትርዪን ለቀዳም ተበረዓቶም ዲብ ለአተላሉ፣ ዲብ ወሬሕ ጁን ሌጠ 85216 ርያል ትበረዐው። እብሊ ህዬ፣ እግል ጋብሆት ኮሮና ቫይረስ ለወደዉ ዕሙማይ ተበረዓት 731000 ርያል ክምሰል በጽሐ፣ ምን ሰፋረት ኤረትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአክድ። እብ አሳስ አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ህዬ፣ ሸቃለ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ 14355 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቁስቋም ማርያም አምሁር ስካን አስመራ 5000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ውላድ ኩዶ ፈላሲ ስካን አስመራ 3000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ምክኤል ዐዛርና ስካን አስመራ 3000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን መድሃነ አለም ዐባዪ ገዘባንዳ 2000 ናቅፋ፣ መሕበር ጋብር መንፈስ ቅዱስ ዐዲ ጋውል ምዴርየት መንደፈራ ስካን አስመራ 2000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ምክኤል ዐዲ ቁንጺ በሪክ ስካን አስመራ 2000 ናቅፋ፣ ወአንፋር መሕበር አስተርእዮ ማርያም ዐዲ ንፋስ ምዴርየት ማይ ዐዳጋ ስካን አስመራ 2000 ናቅፋ ብርዓም ህለው። እምበል እሊመ፣ መሕበር ተዓውን ክዳነ ምህረት ውላድ ድጌ ደቂ ጴጥሮስ 2000 ናቅፋ፣ መሕበር ቅዱስ ምክኤል ዐዲ ጎልጎል ስካን አስመራ 2000 ናቅፋ፣ መሕበር መድሃነ አለም ዝባን አንገብ ስካን አስመራ 1500 ናቅፋ፣ በቃለት ፍረወይኒ ማይ ተመናይ ህዬ 1000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ወጠንየይት ባንከት ኤረትርያ አተው። እት ረአስ እሊመ ዲብ አውስትራልያ ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ፔርዝ እብ መናሰበት ዝክረት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ ኤረትርያ እተ ለወደዉ በርናምጅ 4704 ዶላር አውስትራልያ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ በርዐው። እት ጀርመን ለህላ ልጃን ጃልየት ወመሓብር ኤረትርያ እብ ጀሀተን፣ እግል ሰዳይት እሊ ሀደፍ እሊ እበ ለነስአያሀ በዳሪት፣ ወጠንያይት ልጅነት በርሊን 1550 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ሙንሸን ወድዋራታ 900 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት ማንሃይም 2825 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ኬለን 270 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት ዱዝልዶርፍ ወድዋራታ 2000 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ቡፐርታል ወድዋራታ 1500 ዩሮ፣ ልጅነት ሮትሊንገን 250 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት ፍራንክፈርት 1500 ዩሮ፣ ንኡሽ ማሕበር አንሳት ፍሩዕ ፍራንክፈርት 300 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ቢልፌልድ ህዬ 460 ዩሮ ለአትፋግራ ዲብ ህለያ፣ መስኡልየት ርፍዐት ዓይላት ሹሀዳመ ክምሰል ነስአው፣ ወጠንያይት ልጅነት ጃልያት ኤረትርያ ዲብ ጀርመን አስክ ኤሪና ዲበ ለለአከተ ሐብሬ አትአመረት። እት ኢጣልያመ ወጠንያይ መሓብር ሸባባት ወጀብሀት ሸዕብየት ዲብ መዳይን ሮማ ወሚላኖ እብ ዓመት 10500 ዩሮ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ በርዐው። እላ ክርን ገቢል ታ። አኽባር ኻርጅ። ሕኩመት ሰኔጋል፣ ሙሳፊሪን ድወል እትሓድ ኤሮጳ እስክ ደውለት እግል ኢልእተው ከርዐት። ለሕኩመት እለ ምስዳር እላ ለነስአት ለዐድ ዲበ ስጅል ናይላ ዲብ ሕዱድ እትሓድ ኤሮጳ ለሰምሐ እግለን ድወል ክምሰል ይአቴት ሐቆለ አመረቱ። ሰኔጋል እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዳብአቱ ለጸንሐት ክጡጥ ጀው ዐዳ፣ ምን ዮም 15 ወሬሕ ሰቦዕ እግል እድንያይ ሰፈርያት ፍቶሕ ክምሰል ገብእ ሕብርት ህሌት። እትሓድ ኤሮጳ እብ ሰበብለ ገሽለት እግል ሐድ ሰለስ ወሬሕ ዳብኡ ለጸንሐ ሕዱዱ፣ እግለ ገሽለት ሸባህ ሩቁባታ ክምሰል ህለያ ለተአከደያ ድወል ምነን 15 ደውለት ሕዱደን ክምሰል ከስተያሁ ልትአመር። ሩዋንዳ፣ አልጄርያ፣ ሞሮኮ ወቱኒዝያ ሕዱድ ናይላ እትሓድ ለተአጀዘ እግለን ድወል አፍሪቃ ተን። እብ ድዱ አሜሪካ፣ ሩስያ፣ ቱርክ ወብራዚል ሕዱድ እትሓድ ኤሮጳ ምና ልትሰማሕ እግለን ድወል በራ ጋብአት ህለያ። እሊ ከምሰል እሊ ዲብ እንቱ፣ ምና ሕዱድ እትሓድ ኤሮጳ ለኢልትአጀዝ እግለን ድወል፣ ጋቦን፣ ምዋጥኒን ድወል እትሓድ ኤሮጳ አስክ ዐዳ ክምሰል ኢልአቱ ማንዐት ህሌት። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሳዐት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ታማ።